का खेत खार घूमे जाता, एकदम गोड़ हाथ थक गई हो। एक ठन खेत तो बांचे हे, वोला फट ले मैं घूम घुमा के आंव, तहन आराम से एकरा मेर एक घंटा सूत लेहूँ, तब उठ के घर जाहूँ। चंदा, ए चंदा, तें पगली इतना काबर सताथस? सूरज, ए सूरज, एती ओती कोन ला चिल्लावत हवस सूरज? तें कहाँ चल दे रहे हो? तें मोला बोले सूरज? हाँ। मैं तो पीछे वाला खेत में रहेंव, तें मोला नहीं देखे। ना, मैं तोला नहीं देखेंव ना चंदा। हाँ सूरज। मोला ऐसे लगिस। कैसे? ऐसे लगिस, हाँ, जैसे फूल बिना भौंरा चंदा। वाह रे अंधरा, ले देखा तो दाई हो। लड़की बगल में खड़े हे त का कहाथे? चंदा, चंदा। वो सुनी, बोलथे ना, प्यार में अंधरा, ये लोग हैं प्यार में अंधरा, पागल। हाँ ना बैठा हूँ तो ना दे। वोला कथे रे, अरे धान लूने से पहले एक घाव हूम दिया जाता है। अरे धान लूने से पहले एक घाव हूम दिया जाता है, और प्यार करने से पहले एक घाव लड़की को फूंक दिया जाता है। पर हमला का करना हे? तो चंदा, हाँ, सूरज। ये नफरत की दुनिया में कौन किसका होता है? अच्छा। हाँ चंदा, ये नफरत की दुनिया में कौन किसका होता है? हाँ, सूरज। धोखा वही देता है चंदा, जिस पर भरोसा होता है। गलत, गलत, गलत। वोला कथे रे, रस्सी में बाल्टी या बाल्टी में जल। अरे रस्सी में बाल्टी या बाल्टी में जल। अगर तुम जोखन के लड़का हो तो कम से कम तरिया के पार तो चल। पर हमला का करना हे? सूरज। हाँ, चंदा। तें मोर से प्यार करे हस ना सूरज, तें एक बार भरोसा भी कर ले ना। भरोसा हे चंदा। अच्छा। पर चंदा, का बात हे? शाम के बेरा होवत जात हे। हाँ। गरवा मन के आए के बेरा होत हे। हाँ, सूरज। एक काम करथन, घर चल देथन का? सूरज। हाँ। इतना सारा खेत खार ला घूमत घूमत मोर पाँव मन एकदम दर्द करत हे, सूरज। पर मैं दर्द करत हूँ। हाँ, सूरज। एक काम करथन। हाँ। कोनो मेर सुस्ता लेबो, फिर चले जाबो का? हाँ, सूरज। पर चंदा। का बात हे? आज ये पुरवैया ला देखत हस? हाँ। कितना मधुर चलाथे ना? कितना सुहाना लगाथे, सूरज। सच में चंदा। हाँ, सूरज। पुरवैया डोले, डोले वो डाला पाना। पुरवैया डोले, डोले वो डाला पाना। और बंदा बनाए, बनाए वो दीवाना। और बंदा बनाए, बनाए वो दीवाना। फिर वही बडोले, डोले वो डाला पाना। फिर वही बडोले, डोले वो डाला पाना। और बंदा बनाए, बनाए वो दीवाना। बंदा बनाए, बनाए वो दीवाना। बंदा बनाए, बनाए वो दीवाना। ये दे संगवारी हो, मोर खेत खार घूमे काम खतम होगे। मतलब कस के थकासी लगे साले हा। ये दे आराम से एक घंटा पटरा झरा सूत लेथों, तब उठ के घर ढाल आराम से। सूरज। हाँ, चंदा। वहाँ तरिया के पार में बड़े जान करिया वाला लकड़ी दिखाथे, सूरज। हाँ। वहाँ थोड़ी देर सुस्ता लेबो का, फेर घर चल देबो का? चल, चंदा, थोड़ा देर सुस्ता ले, फिर चले जाबो। चल, सूरज। चल, चंदा। राम शंकर भगवान बजरंग बली। ए चंदा। का बात हे? तें उतना दिन ले कहाँ लुका रहे? तें मोला बोले सूरज? हाँ। मैं ना, मैं तो तोर आँखी मा लुकाय रहेंव। सुतन के था। हाँ। मोर आँखी मा मया बन के लुका रहे। अब मैं बइहा भूतहा कस, बन मा, राह मा, घाट मा, कहाँ कहाँ नहीं खोजेंव। अच्छा। अब तू उजागर हो गई ना। हाँ, सूरज। मोला छोड़ के मत जाबे। नहीं, पगला। ये तो परान निकल जाही। सूरज। हाँ। अपन मुँह से ना ऐसे शब्द दोबारा मत निकालबे, सूरज। ए चंदा। हाँ, सूरज। ए चंदा। का बात हे? तें मोला कितना मया करथस? तें मोला बोले सूरज? हाँ। मैं ना, मैं तोला जान से भी ज्यादा मया करथों सूरज। ए चंदा। हाँ, सूरज। अउ सूरज। हाँ। तें मोला कतना मया करथस, बता ना। मोला कहे चंदा? हाँ। जैसे चंदा चकोर ना, अच्छा। वैसे लैला मजनू ना, हाँ, मैं ओकर से ज्यादा मया करथों। सच में सूरज? ए चंदा। का बात हे? आज वो बादल में दिखत हे। हाँ। वो चंदा कहाँ लुका गे? सूरज, ऐसे लगथे वो चंदा ह ना बादर मा लुका गे, अइसे लगथे सूरज। चंदा। हाँ, सूरज। एक नसंगी बाजार मा चंदा लुका गे। तोर मोर माया देख, ओ महुआ लगा। देखी न संगी बादल मा, चंदा लुका गे। तोर मोर माया देख, वहुआ लगा। तोर मोर माया देख, वहुआ लगा। ए चंदा, शाम हो बर जात हे। एक काम करथन, घर चल देथन का? चल सूरज, घर चल देबो। चल चंदा, घर चल देबो। चल सूरज। ए दादा, तुम्हार खटिया लेंगा, अउ प्यार करिहा पागल हो। दुनिया के आँखी उघार के प्यार करथे, ते पागल मन आँखी मूंद के प्यार करथे। कते कोतवाल ए, कते सूखा लकड़ी ए, ओकर आँखी बहुते फूट गे हवे, अउ दुनो कोई मुँह पर दमदम ले बैठे रहे हो, गरुप मार, मोर पेट हमार। वही पास है, वो बोलथे, कौन बोलथे, क्या? अरे प्यार अंधा होता, ये मन पागल में अंधी अंधी। अब कहाँ भाग गे पागल? हाँ, कहाँ भाग गे रे? पता नहीं तेरे। हाँ। मरी लागे लइका हो, देखे, मैंने सुते सुतल से मोर नींद पड़ गए, अब नींद के बाद सपना, सपना, अरे सपना, सपना आऊंगा, कतल को कोटारूंगा, ढेकड़ों को टमरूंगा, वो सनम मेरा प्यार, वो सनम मेरा प्यार, इसमें भरा है मिट्टी तेल, भरा है मिट्टी तेल, भरा है मिट्टी तेल। टांडिया। हाँ जी। ये पैक हमारे भाई मियाँ भरा खुद काहे? का होगे? वहाँ तो भौजी का देखे झपकी दे। कैसे हो गए? गाय ढील दे हे। अउ जी। अउ साले बात, गाय ह बछरू दूध ला पियाथे। अरे, कैसे उसने हो गए तुंहर जी? आहा डाला देख। का हो गे? दुनिया में सकरी तरह लगाथे टांडिया। तो तुंहर जी? अउ तोर भौजी के झपकी बा तरह सकले का दे पागल। कइसे तुंहर को उल्टा-पुल्टा होवाथे यार? अबे तोर भौजी कहाँ गे, जानथस का भाई? अच्छा, तुंहर का भौजी लागथे? हाँ, कहाँ गे? तुंहर का भौजी हा बाल्टी में कपड़ा धर के तरिया गे ना। नहाय गे हे? हाँ। तो साले भैरी दिन में कहीं ना तो पागल हे रे। वाह, तहूँ अलकरहा बड़ा बिचित्र आदमी हस यार। बाई तोर हरे, तें जानबे के कहाँ नहाथे, तेला मैं थोड़े जानहूँ भैया। अरे हो यार, मोर बाई ल मैं जानहूँ गा, तुमन थोड़े जानहू। बता ना भाई। अगर मैं तोर भौजी के बारे थर्रा गेंव टांडिया। कइसे जी? तें जानतेच हस भाई। काला? साले कान के हे भाई, भैरी हे। हाँ, भैरी तो हे। ओला भिने पताक में फेटा करेंव टांडिया। कइसे? मैं कना घात फेटा भैरी। हाँ, हाँ। तें मोर बर लोटा ल पिए पानी के बता रहेंव। अच्छा। साले हाथ लेते लेते 4 घंटा गुजर गे भाई। हाँ, हाँ। अभी तक साले मोर पत्ते पानी पानी नहीं, एक पूरा वाले डब्बे नहीं। माँ का मोर दिमाग इतना खराब तोर भौजी बर आज गऊ। होगा। आज मोर घर में जान तो दे टांडिया। अच्छा। जाय के बाद तोर भौजी में इतना मैं मारूंगा। अरे बाबा रे। अरे मैं मारूंगा। तो बताबे गा, ले कतिक मारबे जी? नइ सकंव ततिक मारहूँ। वाह। ले यार, जा के देखहूँ भाई घर। ले जा के देख भैया। अरे भाई। ले देख, ले देख। तें हाँसत हस वो भौजी। तोर का भैया नहीं घूमत होते त हाँसत हे। ए ते हमर का के रंगा-चंगा परिस्थिति ल बतांव, तुमन जानथव। जब ले ते बने हवे हमर का कोटवारिया, तब ले बिहान के ते गली डहन हांका पारे ल जाथे बहिनी। घर के घर में चोरी साबे कथे। 10 बजे वो घर में आथे, मार पेट भर नसमिस ले खा-बोज लेथे। फेर गली डहन जाथे बहिनी। घर में मने ल जाथे त मुंधियार के घर में आथे दई। ते कल मोर दू झन लोग-लइका हे, लइका मन ल देखत ये घर के बुता बोहाथे, ये घर के बुता देखत लइका मन बिठोथे बहिनी। अइसने मोर घर के काम-बुता नइ होय। ये दे बिहान के निकले हवे कोटवार हा, लइका मन ल नहवा-खवा के सुता दे हंव दई, लइका मन चुपे सुतिन हवे। बिहान के गोबर-कचरा झउंहा जोराय माड़े हवे बहिनी। चलो फेंक के आ जाओ। कस रे रोगहा, न तो साले कौंवा दिखाय कोकड़ा, अउ काय साले मोर ऊपर पच कर दिस साले। मर गे साले काकर घुरुवा बन के, हाँ, तोला बाघ धरे खवैया-बोजइया हो। कम से कम खाओ तो पेट में पचन होतिस तो रे। का फूलगोभी, का आलू, का बटरा। ये रोगहा लइका के नोहे, साले पक्का जानथंव। ये साले लइका के नोहे, न तो साले कौंवा के नोहे, न तो रोगहा कोकड़ा के नोहे गऊ। लगथे साले कोनो डोकरा के होही। ए टांडिया। हाँ जी। ये देखा तुंहर का बगमन चल ना। अरे देखा तो काकर घर के बहू हे, काकर घर के बेटी नोहे। झउंहा भर कचरा लाइस, सब भर, भर ले तो सन उड़ रहतिस। साले अइसने कोई होथे यार। अरे नहीं होना चाहिए गा। साले गांव में कोतवाल की कोई इज्जत नहीं भाई। 5 पइसा के इज्जत नइ हे तोर गा। भले में नइ हे तू, तू कहूँ। दे देबे, देबे। रात पकड़ का दिखान दे। हाँ, हाँ। साले काकर घर के बहू हे। कि काकर घर के? बेटी। ये बात। आहे कहीं हो जाएगा। ये मेरा पता लगेगा इसका मशीन। भले भगवान ने पुण्य का होय, लेकिन गोली को दबाऊंगा और गोली निकलेगा और जाके मेरे द्वार पर छोड़ेगा। तेरी, मेरी, तेरी मेरी, तेरी मेरी। अब तेरा क्या होगा रे बसंती? आई, तुमन कोन हो सरकार? मोला पूछत हे। हाँ? मैं गब्बर के बड़े ददा चद्दर हरंव। आई बाप, गब्बर के बड़े ददा चद्दर हरो, त डोली-खार तुमन काय खोजत हो दे? डोली-खार में धान में चद्दर उड़ाते हुए। आई? हे बसंती। जी सरकार। नाचने आता है रे? वाह, मेरे को नाचने वाचने नहीं आता सरकार। नइ आय, नाचे नइ आय? एको कन नइ आय सरकार। अब अइसे हलाय ला? एक कन तो हलाय ला। हरामखोर पागल आ गे ते तुमने। त तें घुरवा बइठ के काय करथस, काय खोजत हस वो घुरवा बइठ के? मैं घुरवा में का घूमते जानतेच हस वो। आजकल जिहां जब ते हैं गांव पंचायत पर घर आलू भाटा चला, आलू भाटा चला। लेकिन हमारे झबल दिन जाना हे, तरिया बड़े बड़े मछली हे। सांझ को दबा के मछली साग खाबो कहिके घुरवा में चला, मैं घुरवा में गड़ेबर तो गड़ेबर घुरवा। तोला सरम नइ लगे घुरवा में चारा बागा गड़वा खने में वा? दुनिया के मनखे मन दे बारी-बखरी म खनथे दाई। घुरवा में बइठ के वा? त तोला पूछथंव रे हरामखोर भैरी कतर के, त कोन खान पूरे पूरे आंगली ना पूरे बे। कते घुरवा ए, कते कोतवाल ए। अउ कस भैरी पोथी, तो बिना बना बइठे ना घुरघुरी कतर के, ते मन मन लोटा में पिए बर पानी ला लोटा में। त मोला कोनो सर कथे बिना लोटा धरे बाहिर जाथे। अब बड़े लोटा में धर के वा खेत डहन जा, तो मोला कोनो सर कथे वा। बाप रे पागल, येला साले पिए पानी तो हम कोन कइसे बोला, बिना डब्बा धरे बाहिर जाथस कहिके। तो मोला अरे कोनो कथे बिना लोटा धरे बाहिर जा। अरे भैरी, हमर गांव सबे के सेप्टिक बन गे, मात्र हमर सेप्टिक नइ हे। मैं तरिया पार कोती जाता हूँ, बाहर जाता हूँ तो। हमें जाके आराम से तरिया पार में ढीला कइसे बहिला बइठो को भैरी। अरे तुम दूसरा बुतरो घाला, अब से दबा के तीन खाओ से कोपर मार। तें बने रात-दिन अइसने कोपर मार-मार के बने कपड़ा ल साला मइला-मइला के लाय कर वा। मैं तोर कपड़ा ला धोए, मेरा गेला को लेके मर गेंव। अबे भैरी पोथी, अरे वइसन नइ कहांव रे घुरघुरी कतर के, अबो खाना कथंव वो खाना, खाना, खाना। आई, कोन ले गे कोठा थाना? का बतांव रे भैरी, दिमाग चांट के रख दिस पागल कतर के हे। खाना कहिबे त कोन लेगे थाना कथे। माँ कसम साले तोर जगह में एक झन खोरी मांग लेतेंव भगवान। साले खोरी खोड़ा खोड़ा घसलत रहितिस, वो घास तू ही माटी में लिपटे चलते जाओ। तोला बहुंतेच मजा आथे रे रोगहा टांडिया। तुंहर मन के चरित्र हे, उसने चलाथे त काबर मजा नइ आही? तोला हाँसे पकाय, बने हाँस न रे, मैंने लड़की देखा, पानी पानी के मंगवा दे, ये लोग ला साले फांसी दिमाग खराब साले हे। लड़की देखे म का गलती करे हंव यार? गोरी नारी हे, स्मार्ट हे, ब्यूटीफुल हे, अउ ओकर बाजू दू-दू झन टुरा टुरा लइका हवे, अउ का परेसानी आ गे हवे? हमन ल लोग लेके टेंशन नइ रिहिस यार। का हो गे सर? हमर गांव बहू बन के तब हम जानेन साले। का चीज हो जी? एकर दोनों स्पीकर फट गे। वाह। ते काला बइठ के झन गोठिया सुआ? अरे अरे भाई। वइसा नइ कहांव रे, कहाँ के कम पोथी खतरनाक भैरी पोथी। अबो बासी कथंव वो बासी, बासी, बासी। गली डहन मत जा कोटवार, पुलिस वाला मन घुमत हे वो, तोला धर-बांध के ले जाही। बोलने जाई? हाँ? मुलाकात वाली कतर। त हमर गांव में कोन ला हो गे फांसी का? हाँ, तोर दाई मौसी फूलगोभी। खाना कहिबे थाना, बासी कहिबे फांसी। ओ इतने में टीवी देख ना दाई हो, ये भैरी में टीवी के माला मंगाए, ये पागल नइ मरी थे। तो रिमोट रखोगे तब तक तो टीवी ला रहा, टीवी। बस, मैं टीवी का बताऊँ इसे पागल। त तें तोरो खोला ला मार, का झूल झूल के भिड़े। येला कतको बताबे, समझ नइ आय। रहा, एला बतान दे, सरम काम सरम नहीं, भैरी पोथी ए। 1 घंटा होगे दिमाग खराब। ये बाहरी तें धरे भैरी, अब पूरा सब घर के कचरा मस्ता। ले, बढ़िया से घर घर हलो। ए टांडिया। हाँ गा। तोर करा भैरी मन सुनाई कोई दवा का यार? अरे, मोर करा हर प्रकार के दवाई हे गा, रखाय होही देख। कहाँ रखाये हे? हाँ। ये हरे का? हाँ, हाँ, वही हरे। हाँ, येकर का नाम हे यार? ओकर नांव हे जुड़ा महामंडल सुधार से। अइसे? ये डॉक्टर? सुधार हे। अबे, बाई ला कइसे खवाय ला लगथे? येला तीन खुराक देबे। तीन, हाँ। तीन घाव देबे। हाँ। तोर दाई 22 साल जइसन में बीमारी होही, हाँ, तकलीफ होही, क्लियर मेटा दे, मैं बता। अइसे? हाँ। ये डॉक्टर? सुना ना गा। अबे, काकर साथ दे ला लगथे जी? येला देबे गरम पानी के साथ में। अच्छा, गरम पानी? गरम पानी के साथ में देबे। हाँ, हाँ, हाँ। अगर गरम पानी नइ मिलिस, कुनकुन पानी का लेता है। बड़ा खतरनाक डॉक्टर हस। कइसे जी? अरे भइया, गरम पानी, कुनकुन पानी, का पानी का? डॉक्टर मैं हरों भइया। अइसे? मैं बतात हों तइसे तोला देना हे। अइसे? हाँ भाई, मत करबे। कस रे साले, मेरे घर का रामदेव बाबा। तो तुमने भाग में तो पाँच सब बहुते फूल के भरी को दे दो। कैसे लगथे? कैसे लगथे? कैसे लगथे वो? कैसे लगथे? कैसे लगथे? कैसे लगथे वो? वो तो आज साय, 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 धक्का था, वाह। तोला मैं पोथरे घुरघुरी के लगते, मैं बाई पे पागल, मैं आगू मा जा पाछू में घुरघुरी तो। तो फट ले भात, भात। तब येला बने भात नइ कहथें वो? तो का कहथें भाई? मांगे तो 3 घंटा होता, भात नइ कहथें का पागल? आ, ये दे कोटवार, वाटर दिस पानी। वाटर दिस पानी? पानी काबर ए? तो हाथ धोबे नहीं वा? वाह रे, वाह रे, कम बुद्धि खतरनाक, ले देख। खाए पहिली फेर एक घा हाथ धोबे। खाए के बाद फेर कती पानी बचाओ। हमार सरकार कहाथे पानी बचाव, जल बचाव, तो साले भैरी कहाथे पानी उरकाव, पानी उरकाव। हमला बार-बार सोच, कोई मतलब नहीं हे। बस एक घंटा आराम से पीपल इतने आदमी। बड़े भैरी, तेरे तो साफ पान कर दिया फिर भैरी। ये कोतवाली। का साग रे, दू ठो रे, सबे आलू हा? तें फूलगोभी डार के रांधे हो नहीं? आलू अउ फूलगोभी? आलू अउ फूलगोभी ए। तोला मैं पूछों रे हरामखोर, भात दे कती के भात दे, साग कती, अइसी को साग कती, दूसरा में खाऊं पागल? अरे साथ-साथ खाऊं मैं पागल, नहीं भाई? दे, इतने भर में, था भरे ना। बस, पाग भरे रख। साले, था मर गया। काला खाबे, काला खाबे, काला खाबे? था भर, नहीं खाता। तते काला रहा ना था, कहीं ना धर के आतस। समझ काला के बाहर रहता आ है। गया। ये दे, ये दे, आलू। नहीं खाता। ये दे, फूलगोभी, ये दे, फूलगोभी, ये दे वो। खा भाई तो, तो खोदना गोभी। तो बाग भरे भैरी, पोथी दिमाग से बाहर। यही बात ही रानी घुर-घुर के। जिमी, जिमी, जिमी। कांदा, कांदा, कांदा। कुकरा कहाँ हे, कुकरा? कुकरा का, कुकरा ढीला हे, बाई ना, चरत हे वो। ढीला हे? हाँ? एक काम करो, देख, देख रहा, देख रहा। आगेस पागल, कुकरा के नहीं, कुकु कुकु थे। येला बढ़ाए से कोई मतलब नहीं हे। आज हमार गांव बस्ती में नहीं चले। जा तें फट ले गैस में गरम पानी कर, फट ले रांधबो, फट ले खाबो। तो ये कुकरा ला काबर ढाकथस वो? अबे, खाबो बे। मैं मासे मास खाहूं डोकरी, तें ये पुदगा ला खाबे। जा, फट ले जा, गरम कर। जल्दी जा। ए! ए ले, ए ले। कहूं काय पाए सोता ते भरिए काम करता है। ए ले, ए ले बताओ, मैं कहूं गरम पानी कर तो। तो ये कुकरा ला काबर ढाके वा? अरे खाबो ना, पर ध्यान रहे, कुकरा भागे मत। अगर कोई कुकरा भागा तो मैं तेरे को भगा दूंगा साला। सुनो, सुनो। ये भाई, ये कुकरा बड़े-बड़े दूसरे काबर ढाके जोड़ी। साले मोरे एकड़ा। तोला सारा कुकरा ला खावे वो। ए कुकरा में चिका जुईं हो गे, जुईं वो। कुकरा चिका जुईं हो गे? ये कुकरा में जुआँ हो गे हे। तो एक काम नइ करते कोतवाली? कइसे? मां कुकरा से बुला देते, मां बुला दोहरा देते। बोला सारा मिला के कुकरा के जुआँ ला खाबे, दे। कुकरा भागिस वो। ओकर खुद का घर मारब। अरे पागल, कुकरा घर में भेज दे। तो तोर मन दिमाग खराब हे, कभू-कभू तो मैं कहूँ। ये कोतवाली। का? आ, तें दिमाग घरे बाहर नइ गए हस। तें बात मालूम नहीं हे। काला दाई? अरे, आज हमार गांव मड़ई होही। आई कर हमार गांव सियान-सियान भइया मानी। हाँ? रात में बड़े-बड़े वीडियो। आई, वो देखे वाला वीडियो वो। बड़े-बड़े वीडियो रे। या, तईहा कोटवा। तें का करे कोतवाली? हाँ? ओकर देखाय हमार गांव जगह नइ बनिस। आई? कहाँ लेके जानथस? कहाँ ले रहो? सरपंच के ब्यारा में खेत रहा। ये तो गांव में फसल हो के कोन बताए बाबा? ओकर हीरोइन देखते नहीं? हाँ? एकदम पातर रहे कोतवाली। अउ उगरे कड़े ही वो? एकदम पतरी वो। ये तईहा कोटवा। ओकर हीरो देखते नहीं? हाँ। माँ, ठोस दमदम मोटा, कट्ठा मोटा। त दमदम ले मोटा वो, या पट्टी पर रहा वो। हाँ, पट्टी पर मत जा। हाँ। माँ कसम, दूनो कोई एक तरफ रोल करे गो। कइसे करे? तो बताओ तो, तें जानबे। कर के बताबे, जानू। अरे, मैं समझ जाते हैं, वो मैं पिक्चर के हीरोइन है। हाँ? वहाँ पर चलो, चलो, आ जाओ, आ जाओ। त हीरोइन होती, यहाँ पर मैं खड़ा का करूँ? तो तुम खड़े हो यहाँ कभी? कइसे वा? अरे पगली, बड़े-बड़े पिक्चर में हीरोइन मन एकदम एक्शन के साथ, फीलिंग के साथ। कइसे, नहीं? एक बात बताऊँ, एक घा बताऊँ तुम्हें, बार-बार नइ बताऊँ, कंजर। अइसे कर ले हाथ ला, अउ घुमा के लाइन के हो रहा। ये कइसे वा? तोला पाग धरे रे, देखो कोन दिमाग में गधी। अरे भोकवी, बड़े-बड़े पिक्चर में हीरोइन मन एकदम खड़े होथें, एक्शन के साथ, फीलिंग के साथ। खड़े बे, दिमाग खराब कर दे भोकवी भाई। अइसे करबे हाथ ला, अइसे करबे अउ घुमा के वन टू। ये कइसे वा? ओ, ये है मेरा फिल्म दिलो। मस्त खड़े होते जानू, माँ कसम हीरोइन कस लगते हो। और मैं तुम्हारे तीर में चिपकता हूँ ना। तो ते कइसे लगत हस? थोड़ा पा। ते अपने जान होते। समझ में ना? हाँ? त मैं तोर कोचरहा हीरो। अउ कोई हीरो कइसे खेत में मैं भागत भागत आय? कइसे भागे बा? पहले खड़े होते, खड़े हो, रेडी? हाँ, रेडी, एक्शन, रोल, कैमरा, शुरू करेंगे, शुरू। तोला शरम नइ लगे, कइसे करथस वो? अरे मैं नइ करंव वो, हैं? ओसने हीरो हीरोइन करे पिक्चर। ये तो हीरो हीरोइन में पिक्चर में, पिक्चर बने नहीं कोटवार। ए कोतवाइन। का दई? आजकल क्या लगाते हो? भयंकर स्मार्ट लगते हो। तोला शरम नइ लागे, पिलाई आदमी स्मार्ट लगथे, मैं ह काला लगाहूं? वो दे किराना दुकान ले लाथों 10 रुपया वाले फेयर लवली। ओला बने भद भद ले चुपरथों। 10 रुपया फेले में तब पड़ रही। 10 रुपया वाले फेयर लवली हे। तभे मैंने नाथ का थानदार साहब कहे वो। काला? कैसे यार? हर गांव कोतवाइन एकदम स्मार्ट लगता है। अरे हाँ वो। और सर ढाबाडीह कोतवाइन एकदम बुझा लगता है। ये ढाबाडीह वाला कहे वो। मैं कहूं, साहब, हाँ? हमारे यहाँ भाई लगाते फेयर एंड लवली। बने केहे। मैं चुपरथों राख ला गा। तोला शरम नइ लागे, कते बा राखड़ वाला, कते चुपरथों हवय। ए, रहा तो। का? अब एला ते कब के लिए, कोई इसमें आते क्यों साले हो? कते रे बा? एला ते कब ले, कहाँ, कहाँ ले गे? ए दई, झुम झुम झुमका ला कथस। मैं गे रेहेंव कमकापार के मड़ई, कुरुभाठ मोर मइके। त मोर भाई सोनाथ ले दिस हवे। बोल रहे हैं? येला मोर भाई सोनाथ दे हे। वाह रे, वाह रे, साले चोट्टी। वाह बे। येला मोर भाई सोनाथ दे हे। तोला शरम नइ लागे, मोर भाई मोला दिही बा, कोन ला दिही बा? हम सब जानथन चलवंती। काला जानथस ते? पहली ते गांव में आ हस, अउ आय के बाद ते गांव में काकर साथ सेटिंग हस। हाँ। तोर कहइया हे, तोर रहइया हे, तोर सबो हवे रे। हाँ, का करत हे मोला लेके पहने? हाँ, हवे, हवे, हवे। कतरी। कतरी। ये लइका वो? का होगे कोतवाल बाबा? हाँ, कहाँ का होगे? हाँ रे, सुधवा बाई बस्ती पर भौजी। का होगे? पूरा बता। एकर झुमका तेरे पुण्यास कान मारा। ओ कोन हरे जानथस? कोन हरे? ओ हमर डोकरी दाई। हाँ, ये नाती टूरा हे वो, नाती टूरा। ओ हमला नाती कहे। हाँ? अबे ते तो जानत हस। काला बेटा? मैं कोनो काबर नइ जानंव तेला? अरे, कोन हे, काबर नइ दिस रे? कोनो तो जानथस? हाँ, हाँ। साधु का? हाँ, ये देख, तरवा भर में चंदन ला देखे जान वो। अभी अभी आसाराम के चेला बनत हे, पता आसाराम। वाह रे, वाह रे, साले साधु। साधु। हम नइ जानन रे। ते साले दिखे के साधु। हाँ। अउ साले सामान लेवइया हो। तो बेचारा मोर वाली हुआ। अउ अरे, क्या खोजती हो कोटवार? साले पगला, घूमा फिर सब साले बांध के भौजी के ऐसे खड़ा हो रहा अभी। काला? ओकर चप्पल हे। तोला शरम नइ लागे, बिचारी नवा चप्पल आजे ले हे तेकर बर। चल। ए कोतवाइन। का दई? एक हमर तो पर धान म निंदई के होगे, घुरघुरी ते घर में खुसरे फोकट घर में। चल पकड़, अगुवा खटते। जमीन धर उनका तो। ये ते धान ला बोथस, ना निंदई के ना कोड़ई के वो। अरे, निंदे के मौका समय नइ हे कोतवाइन, लेकिन बिदा मैं बाद में हूँ, चलाहूं। त मैं ये धामे ला धर के खेत डहर जल्दी जात हूँ। हाँ। फेर ते अइसे करबे। काला? बड़े टुरा गे हवे आंगनबाड़ी। अच्छा, बबलू? बबलू, हाँ। हाँ, हाँ, ठीक। भात साग ला रांध दे हंव दई। वो बबलू बने आंगनबाड़ी ले आही, त बने हेरबे, पेट भर खवा देबे ना। ते टेंशन मत ले, जइसे लइका पढ़ के घर में आही, ओला पेट भर भात खवा दूहूं आराम से। हाँ, हाँ, खवा देबे, नान्हे सुते हवे। अरे, सुत गे? बल्लू हवय, बल्लू ल गरम पानी तिपो के नहवाय हंव। ओ बल्लू ल बने कस के दबाय हंव। नान्हे चुपे सुतिस हवे। ओ लइका कहूँ उठ जाही, त बने पेट भर ओला पिया देबे वो। तोला शरम ना कोई, पागल। काला? अरे, बड़े ह कइही मैं भात खाहूं पापा कइही, भात खवा डारहूं। खवा डारबे वो। ते कथस बल्लू सुते हे। हाँ? ओला उठही पेट भर पिया दे तुमके। पिया डारबे वो। मैं काला पियाहूं? तोला शरम नइ लगे, काला पियाहूं, पागल। ओ दे चूल्हा म माढ़े हवे एक गुंडी पानी। बने हेर लेबे एक लोटा। पठेरा में ओ दे पाउडर दूध के डब्बा हवय। उहाँ ले बने हेरबे, दू चम्मच घोरबे अउ पिया देबे दई। ओसने कहिते वो, ते त पिया देबे कथस ले वो। वाह, तोला समझे के वो? पर एक काम करबे कोतवाइन। का काम दई? मैं जाथों लप कुछ पता लगा रायपुर। त हमर ढाबाडीह म कोनो ती पल्लप कटे रहिस वो, रायपुर के जात ले। अरे, मोर पास समय बहुत कम हे। हैं? मैं रायपुर से आय बाद पूरा बात बताहूं तोला। नहीं हवय? पर एक काम करबे। का काम दई? मोर रायपुर से आय पहली हाँ। कंडिल ला बगबग ले बार के। अई वो, कंडिल ला बगबग ले जोर बार के वो? अउ खटिया ल जठा के। अई, खटिया ल जठा के कोटवार। अउ कपाट ला भंग भंग ले उघार के रखबे कोतवाइन। कपाट ला भंग भंग ले उघार। उघार के रखबे। रहा त भला। जाबे त जाबे। फेर ते कतका जाना बे। ये लगभग लगभग रायपुर से ना, हाँ? वो करीब करीब मैं 12, 1, डेढ़, शायद 2 बजे तक आहूँ भाई। ये तो 2 बजे रात के बा? 2 बजे रात कहूँ। ये तो यहाँ कोटवा। बस तैयार में रहे भाई। हाँ। ये गुलबिया, गुलबिया। ये गुलबिया, अमर फुलबतिया, माया हो अभी। राधे राधे कन्हैया लाल के, राधे राधे कन्हैया लाल के, राधे राधे कन्हैया लाल के, राधे राधे कन्हैया लाल के। ये सुरत ना हो मारी, सुरत ना हो मारी। राखे रहे कोटवारिन, राखे रहे। आओ ना, राखे रहे कोटवारिन। कंडील ला बार के। अरे बाप पगला जो। दरवाजा ला भंग भंग ले खोल के राखे रहे। हाँ, भंग भंग ले। 1, 2, 3, 1, 2 बजे रात के, मैं 2, 3 बजे रात के आहूँ। अबे। अरे मैं जल्दी आहूँ। राखे रहे कंडील ला बार के। वाह रे, वाह रे, रोगहा चिरहा। हाँ, तीस फैशन में आहे देखा तो ताहि हो। अइसे लगा जाना सुने है, ये हो, ये गदर पिक्चर के सनी देओल ए। हाँ, ये गदर पिक्चर के सनी देओल ए। ये अमीषा पटेल ए। हमने कुकुर टप के मार खाने वाला में, हाँ, अमरीश पुरी में। पर हमला का करना है? सूरज, ए सूरज, एक ना कोना में खड़ा हो के काला सोचत हवस सूरज? सोचत हूँ। हाँ। सोचत हूँ। जब से तोर मया के छाँव मिले ना, हाँ, सूरज। मोला ऐसे लगथे। कैसे? ऐसे लगथे। हाँ। पूरा जमाना के खुशी मिल गई भाई। सूरज, महूँ तोर मया के नैया मा अतना दूर चले गयो, बीच मझधार मा तें मोला बोर मत दे सूरज। प्यार मत करना। बात बोलूं? क्या बात है? हम सिर्फ तुमसे प्यार करते हैं। अच्छा। पागल कहो या दीवाना कहो, हाँ, सूरज। मेरे हर जुबां पर ना, हाँ, तेरे ही नाम लेते हैं चंदा। सही किया। मैंने तुमको चाहा, तुमसे प्यार किया। तुमको चाहा, तुमसे प्यार किया। अउ तोर मया मा ना, हाँ, बइहा पगला दीवाना हो चंदा। बढ़ा के मया लग चंदा। चंदा, आज बाबूजी फोन लगाय रहिस। अच्छा। कि मैं आथों सी करके। हाँ। एक काम कर दे, माँ बाबू बर खाना बना के रख दे चंदा। मैं खेत तरफ से घूम के आत हों। सूरज, हाँ, खेत तरफ जाए बर जाते, लेकिन जल्दी से आ जाए मेरे सूरज। चंदा, मैं जल्दी आ जाऊँ। बाय सूरज। बाय चंदा। बढ़ा के मया लग चंदा, बढ़ा के मया लग चंदा, बढ़ा के मया ले देखा त बहिनी, यहाँ तक कतक दिन हो गए हमारे मिट्टी में आए, लेकिन चंदा के बाबू घर जाए के नामे नहीं आए। आई ये चंदा के बाबू, चंदा के बाबू। तो तोला का होगे? तो वो कुड़िया का बात पूछ रहे हैं। अरे, ये कभी कभार तो मैं क्या आया हूँ? हाँ। जो तोर जबान ला बढ़िया संभाल के रख दो। का बात? अरे, तोर छोटे भाई कहते हैं कि जब से सरपंच बने जीजा, तब से आए के नामे नइ ले। आई। ले देखी आज से टिकान का मैं जाऊँ जगत हस। रात की इतना सगा सिरी सकर हो जाता और बस सेपरेट व्यवस्था नहीं, ताहू रख दे सिरी। वाह। त मोर बर फेर सेपरेट व्यवस्था करिस ना, हुई ले हल्का फुल्का मारे ओकर बतावत हवं। ये सब बताता तो, तोला घर जाए के सुरता नइ लगे वो। ये तो कहीं घर जाए के सुरता नहीं, सुरता बिल्कुल कहाँ नहीं। तो दफ्तर का चल, जल्दी चल। चल। कहाँ एकदम उत्ता धुर्रा जावत है जी। अरे, पाँव परत। खुश रहो, आनंद मंगल रहो। तहु मन 2 दिन में कहत कहत गये भरी। अरे, अब कैसे करबे? कभी कभार ससुराल जाबे ना, तो दो चार दिन रुके के मन ह करथे। महूँ काहे खेत घूमे से गे रहों भैया। अरे, वही चले मैं सोचत रहे हों कि कोतवाल न बताय, बताय भगवान, लेकिन मोर खेत खार के देख रेख करत नहीं करत के जल्दी जल्दी आवा। वाह, ते जब ले बता गांव के सरपंच, अच्छा। खेत खार रोज घूम तो प्राइवेट में है। इस साल के फसल तगड़ा रहीस के नहीं रहिस हे जी? ये तो खेत खार धान पान, मानना पड़ेगा। अरे, कैसे मानना पड़ेगा? तब दूसरा धान देखबे नी। अच्छा। अतरे बड़ बड़ बाल निकले हैं। और हमारे खेत के बाल है। तुम्हारे खेत के धान के बाल हो, हाँ। यहाँ पर बन गया। अरे भाई, कहाँ लगे ढाबाडीह के सरपंच के प्रकार के सब दवा टानिक के कमाल है। तुम्हारे खेत खार के धान पान वाला सरपंच, क्या पता ना आता। अच्छा, हमर चंदा बेटी तो कुशल मंगल है ना? ये दई, सब कुछ रखने थे भैया। और मोर चंदा बेटी ना? बोला मैं सुतू तो तुमको। अच्छा। तो चंदा बेटी का नंबर गाँव भर में, हाँ। क्या पता ना आता। अच्छा। और कद का? का हो गए? तब भौजी कहाँ? अरे, आवत ना बीचो बीच रास्ता मिल जाए। अरे। आवत, आवत। अरे, काय बाबू, काय वो? पाँव परत बाबू। खुशी रहा भौजी, खुशी रहा। तो एक दिन रात में एक दर्जन बेटा दे भौजी। एक दर्जन नहीं, ते जा, ते खिलावे। बोला, फिकर करे वो, दू सा ते रखबे, और बाकी हमारे बस्ती में ब्याज में नी बांट देबे। बोला, कहीं लागथे। ये लगा। तब तोला मैं पूछतों भौजी। अब का कहा डर भाई, तब का मार डरबे बोले, देखी। तो तुम मैं कह रहा, छठी खाल के रहे। हाँ। त ते काबर मखा मंगा मसदई पर के रहता हो। तोला केला जाने वाले। हाँ रे, हम अच्छा जाने। सुबह के ना ते तरिया न जाबे, और वैसे मछरी ल पेल के खाबे। तो हमर गाँव भौजी मन के कपड़ा देख, तो मार दम दम ले रथे। हाँ। तो तोर कैसे मार भंग भंग दिखता है? तोला कह, ये ला मच्छरदानी नहीं काय बाबू, ये ला तो नेट साड़ी कथे वो, नेट साड़ी। ये दई, नेट साड़ी कथे? ता? अबे का था मोर बाई ले ते त जानते भौजी। कैसे? कते साले नेट साड़ी हे, कते रोगहा घघरी ने लगाव के। वाह, कंजूस कतर के तास। अरे बाप, ते नाच धरका तो मेकड़ा गिरे, काला था तले पेट भरो। एक से एक जोरा हे। ते कले हमार ढाबा दी भौजीमन अपन अपन दाई के जब हे भौजी। आई, जा मत जाते बाबू। अपन मेकअप ला तुमन कोई कोई नहीं दिखाए गो। तोला नहीं दिखले का? ते दिखाते ना भौजी। ते बैठ बाबू, मैं दिखलाता हूँ। ले, ले भौजी उघारहूँ। चैन ला खोलन दे। अउ नंबर ला लाए। तोला लगे नंबर वाला? रात दिन नंबर, नंबर लगा, नंबर कैसे चांटबे? मैं कहा तो नंबर ला, हे भगवान, तरिया पार म जाऊंगा, साले 1 घंटा सेटिंग करूंगा तो। ये दे मोर बात हे। ये दई, आगी लगे जो था वो, ये काय वो? एला घाघरा चोली कथे। घाघरा चोली कथे? आई, घाघरा चोली। अबे का था, मोर वाइफ ले ते त जानते भौजी। कैसे? कते साले घाघरा चोली ये, कते रोगहा घाघरी चोली ये। वाह, तोर पौवा पिए पैसा पुरहि ता। अब ये कतिक में ले हो? 4500। बाप, इतना महंगा पहनथो, हो 4500 के? ता। ये दई, देखो वो, हाँ, देखो, देखो। भौजी के ही हे। नया फैशन के तोर भैया जोरही। या, ये भैया धरा हे। ता? सोनी बातें हम करी थी। देखो वो, देखो, देखो। ये सरपंच भैया के। अरे, यहू तोर भैया के। या, यहू भैया के। ता? ये भैया छोटे नि होय हो? आजकल के फैशन हे। ये भौजी। काय? मोला बताते हाँ। एला भैया कति में पहिनथे हो? मैं जान रहे हूँ, भैया नहीं, रात को एला सूता खाली पहिनथे ओ। देखो वो, देखो, देखो। ये सरपंच के। अरे, यहू तोर भैया के। आई, यहू भैया के। ता। देखो वो। कहाँ के छाप? भाई, देखो भाई। अब मैं निकाल के, देखो वो, देखो, देखो वो, देखो। तो रोगहा, देखो, देखो, चक्को थाने, उही देखो, देखो। यार, नहीं, अउ सामान तुमन धरथो, बने करथो, अउ मार घूमे तो सबक तरीम जोरे कर चपक के। गाड़ी मोटर के बात हे बाबू, फिर खा जाके मारे ऊपर में। तब ले भाई, ओसर हमने मत देखा करो, शर्म लाज लगती। भोरहा हो गे हां, धोखा खा गे हों। धोखा खा गए? ता? ये तो ही तो हम आपको धोखा खा का हो। कैसे? इसने महू एक घव तो जम के धोखा खाए भाऊ। कैसे रे? ये तो 5 साल के बात हे। हाँ। हमन नाचा के गए ने दे अंजोरा ले। ता? जात ले हमला रोगहा ले देख, ले देख, 4 बज गे ले। सांझ हो गए का? मैं कहा, साले कस के घासी लागे भगवान, नहांव, सुते जांव साले ऐसे ता दिमाग ला नहीं लगाए थे वो। मैं कहूं नहांव तब तान के सुतूं, ऐसे कहीके उनका टंगारे मोर चड्डी उठावे। आई। जाके से फाट के से आमरे। बने करे। चले उसे हमरा काम, तेरे घूमता घूमता। अरे बाबा, जाके ऐसे मेरे तो खलाया। इसने घूमता दम दम में मोड़। ले देखे। अउ ते जानते छत भौजी, हमार गांव तरिया कहत लागे भयंकर बढ़ गऊ। मारो बड़े जान, फेर का करबे, ठन ठन ले सूखा। देखबे तो मैं बूंद भर पानी नहीं रहा। अरे, ये सोला कोरबू ते का ओकर मेर फौरन तुरंत। तोर थोथना करे हन। मार तेरे हम जल्दी नहाए भौजी। मेड़ में से कपड़ा मड़ा दे। बने करे। मार चबड़ंग ले पूरे। वहाँ ले फट ले कूद के। या। अउ ते जानते हे जिनगी में साबुन नहीं लगाय। साबुन कुर्ते का? एक ठन तुमन के बात मोर समझ नि आए गो। कौन से बात हे? तुमन महिला मन नहाए जाथो तरिया, बने करथो। बने करथन। अउ जाके से मेड़ में कपड़ा मड़ाथो। चुक ले मड़ा देथन। अउ तुमन 1 घंटा मार रगड़ रगड़ के नहाथो भौजी। का तोला धास का पारत हे या? अउ तुमन नहा के निकले के बाद तुमन काबर सीधा के जरा। ते बाबा काला जानबे या? काली का जमा के झर्रा देथन। उसने महू नहा के निकले भौजी। आई। मैं कहा, पटका म कहीं लगे मत कहीं भगवान कहीके पटका धरे अउ तान के महू दुरहन, झर्रा में झर्रा। दुनिया झर्रा के रे। झर्राय त जाने भौजी। काला हो? मैं कहाँ साले मोर पटका लेगे रहा रोगहा हो। ते काला लेगे रहा तई? उतना मारे भरा हमर बाई के छाया लेगे रहा। हाँ, त ते कैसे बदले होबे? मैं तक बका के भौजी गऊ। ता? हम नाड़ा थोड़े आते मैं घंटा चोर चोर बोल। कपड़ा बदले से काम हे। मैं कहतो मोला काम सरकार से मतलब। आई। ऐसे कहीके ऐसे धर्रा छाया, महू झर्रा रोगहा ला। या। अइसे ढंग के एक ठन हाथ ला मेहा बुलकाय हों। बने कर दे। तहां ले देख, ले देख साले हे। ये हाथ बुलका के। आई, अच्छा करे। आखिरी में से हुरहा में। बने करे। मार तोरे में से महूं धरे टिप टिप नारा मोला अउ रोगहा दबा के। का रोगहा? आई, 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 त ते कैसे करता तो? घास के पास घासेट ले, आई। ताने से चघा, चघा, ताने। अब इसे स्टेशन में गठान। तोरा के लगा लगा के गोठिया जावा, मोर दाई गते तेरे इते काटा, कोई ले तोर वाइफ ले बेटे, कान खाथे हां। तब अपना धरने गठान हे। रंग रंग के गोठिया तोला बता दी। धर। चल दे। ए चंदकमा। हाँ। कैसे घर जाना है, बस रुको, रहने हो। ले चल जा, बोल। चल जल्दी घर चल। जा। ए चंदक बाबू। हाँ, चंदक बाबू। कइसे घर एकदम सुन्ना सुन्ना लागत, लइका बंटी थी क्या हो? ये रे घर ह सुन्ना लगत हे कहिथस सियान। हाँ। लोग लइका खेत खार गे होही, तेकर सेती घर ह सुन्ना लगत। ए, काकर लइका मेरे कहाँ जल्दी पता लगा? मैं जाके देखथूं। ये दे बाला दे पहुंचा, मैं आवाज बैठ के एक मोला कल फोन लगा रहे बहिनी। मार मार बेटी रांध करके देखा तो दीदी, घर में जाते बार वो खाए बर बइठ। हाँ, मेरे तोर बेटी तो फोन सुने भौजी, मार आने गरमे गरम का आलू, गोभी, मुनगा, बेकार करबे भौजी। तोर बेटी भात फतफत ले गीला कर डरे हे। मार तुम्हार सरपंच ने घर डहर जाहू, अपन से लोंदी बना बना के से खाओ। चल, ये दुई का साग रांधे, का साग रांधे। घर में जाके देख। मोला भरोसा तोर माया के हावे वो। हाँ, मोला भरोसा तोर माया के हावे वो। मोला भरोसा तोर भारी, मोला भरोसा तोर भारी। प्रिया, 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 सवाल संगवारी। प्रिया, सवाल संगवारी। मोला भरोसा तोर माया के हावेला। मोला भरोसा तोर माया के हावेला। मोला भरोसा तोर भारी। मोला भरोसा तोर भारी। प्रिया, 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 सवाल संगवारी। प्रिया, सवाल संगवारी। राम, राम, राम। का जुगाड़ करबो? राम राम कहे का वो? मार वाला का अंदर के देखा तो घर में जाते बार खाए बैठूं। यहाँ तो भीतरी में जांवर जोड़ी बैठे। ये चना बाबू, चना बाबू। तोला का हो गे? काबर चिल्ला? अरे, घर में मेरे 5 मिनट ही है, फिर शुरू हो गे भाषण। हाँ, चिल्लाबो। ए, सरपंच। का हो गे जी? तुमन कहाँ गे रहेव गा? अरे, वहाँ मोहला मानपुर खड़गाँव, वहाँ छट्ठी हाल गे रेहेन। अउ छट्ठी में का साग अब खाओ? का साग रांधे हे रात रे ने बड़े बड़े जिमी कांदा। जिमी कांदा? अरे, जिमी कांदा। तभे भौजी के मुंह खजवात हे। तेरे मुंह खजवात हे, चंदक बाबू। हाँ। फाटे धरती हमा जाते हो। अच्छा। बहती गंगा में बहुत। अरे, त बात ओला सब, सब बताबे, कइसने चिल्लाते रहिबे ते हो? जइसे दरवाजा खोल के देखे सियान। अच्छा। शंकर पार्वती साक्षात परगट। लगते कहे तोर दिमाग चकरात नइ गे हो। ये कलयुग में कोई शंकर भगवान पार्वती प्रकट होय हो? वहाँ पे आज पहली बार हमारे गांव सरपंच घर में शंकर भगवान पार्वती निकले थे, जिसको जिसको सुबह को दर्शन करना दाई हो, एक ठन नरियर, एक कुटका अगरबत्ती, 1 रुपया पैसा धर को मुहाटी में टेकावत जाओ हो। अरे लेकर आओ, ज्यादा हल्ला गुल्ला मत करना है, मैं पूजा करूंगा, तुमको यहाँ का प्रसाद दूंगा, दबा के क्षमा रहो, घंटी बजा दे गाऊंगा। धन, धन, धन। बोलिए टकाटक वाली बाबा की, बोलो बोलिए कुत्ता भगवान की, बोलो कबरी छेरी की। ओम जय करिया। ओम कर्पूर गौरम करुणावतारम समर्पये। मन भंग सरपंच। का हो गे जी? बांधो रे। चल ले, बांध ले। ओम कर्पूर गौरम करुणावतारम मौली धागा बदन तू समर्पण भोजनम समर्पण। अरे, का खुशी हो गे, मोर हाथ में मौली धागा बांधत। तुम्हार माई खोली में हाँ। भगवान के स्थापना कर दी। अरे, ते से कोन से भगवान के स्थापना करे हे? तुम्हार सुरता थोड़ी। हाँ। या शंकर पार्वती बना दे। अरे, शंकर भगवान पार्वती वाले। भौजी का था। एक तिल अक्कल हे, तेकर संग में तहूँ लगत ले। वो तो भौजी हे, भौजी हे। मोर वाला देखा पतियाबे हो। हाँ। आंखी में देखबे, टेक जान। भाई, तोर बात ल मैं आज मानो कल मानो अइसन हो नइ सके हो। ये सरपंच भैया। का होगे जी? देसी आन 20 रुपया। कइसे करबे 20 रुपया से आप? हमारे गांव के यादव को जो अरे, ये तिहा के यादव होते हैं, काबर जाबे? 20 रुपया दूध लाहूँ। तब 20 रुपया दूध ला तेहा काय करबे? तू शंकर में तो। अरे, शंकर के नहीं रहते हो यार। तब तोला में पूछा घुरघुरा करके हाँ। भगवान ने दूध नहीं देखा, घर में गरम पसरे तो पसरे नहीं। मोर वाला तो लेके नहीं ना, हाँ। ये हर वेला देख। एला साफ साफ बता, तुमन हमन शंकर भगवान अउ पार्वती बने हव। आगे वाला का तेज जाने का। हर हर महादेव। हे बाबा भोलेनाथ। मैं तोर पाँच ठन सावन सम्मारी रहे भोलेनाथ। अरे बाबा, मोर दर्जन झन टूरा टूरा लइका दे हस। लेकिन लइका मन साल भर रोथे, "पापा, पापा, हमन राखी बंधइया, बहिनी, बहिनी।" मोला एक झन टूरी लइका के आसा हे। अब ते कोई मन टूरी लइका दे देबे मैया। माँ कसम मैं उबले अंडा चढ़ाऊंगा, उबले। अरे उबले अंडा चढ़इया, अरे भगवान में अंडा चढ़ावत हे। पथरा जानबे। कइसे? हमर का दुकान हे सरपंच। हाँ। त हमन जानथन। अरे काला जानथस? आजकल नरियर भयंकर महंगा हो गे। अरे कतेक महंगा हो गे? कच्चा लेबे। अच्छा। 25 रुपया लगा। अउ सूखा लेबे त। 30 रुपया। अइसे? अउ अंडा लेबे त ले। हाँ। ले दे, 6 रुपया। त काला चढ़ा दे? मैं कहूँ पास भगवान में जाओ, हाँ। अंडा चढ़ा कहूँ भगवान। अरे अंडा चढ़ा। अरे अरे भिखारी, जे दिन ते दर दर के ठोकर खावत रहे, यहाँ तक के दर मोहताज रहे। ओ दिन का बोले भिखारी कि सरपंच मोला तोर घर नौकरी दे कहिके, अंततः नौकरी दे के मैं से कोई बिगाड़ करे। वही लगत हे भिखारी कि जे थाली में खाना वो थाली में छेद करना। ऐसे छेद करने वाले नौकर घर में घर से नौ दो ग्यारा, नौ दो। ऐसे नौकर घर में बिल्कुल होना नहीं। अरे, अरे, वो बिल्कुल की बिल्ला चराए गोटा। ओके। और कोई लक्ष्मी में माटी हो। माटी हो। सरपंच तुम्हारे के संगवारी हो। मार बुझवा हरी पासी हो। ले, ले, ले। अब कदे रन ले, ले, ले। या, सरपंच। का हो गे? ये दे दोहा घला परा गे। दोहा परा गे। सोहई घला बंधा गे। सोहई घला बंधा गे। यही बाकी हे। काहे माचे? गोबर के चिपकाए। तो गोबर के तल चिपकाओ, तोर घर निकल सीधा भाई। बाकी का चिपका में जगह अब अतिक बड़े मोर घर में तो राखे जगह नहीं दिखे। त एक काम कर, आके मोर तरुआ में चिपका दे। तरुआ दे। ये तरुआ में चिपका, तरुआ में। तरुआ चिपका कहीं के? चलो। कैसे के लेबो, देबो, देबो रे भैया बोल। और सरपंच के तरुआ। अरे, तरुआ में चिपका। हुना मखंडा। तो कैसे, मैं तो आरती उतारो मैं हा? असल मरिया सरपंच। हाँ। जा तोर भाई मार भटा। का भाई मारा मारही? तो जा तो के मार। का मार चाले देखत मुझे ही? को छठी का, तुमन छठी का, तुमन। दाई ददा के छठी पे जमा कट तो। अरे, हनुमान भाई, मैं जाते बहुत छठी खाला। अच्छा। 2 दिन, 4 दिन में छठी झर जाथे। वाह। ते 2 दिन में का छठी खा के, तू कैसे लाडू बना खाते। 1 महीना और साल भर तोला का करे बर ही? और तुम्हारे लेकर एकदम घर में बहुत दर्द छोड़ दूं भौजी। अच्छा। तो हिम जाम देख लोग लेकर मैं लव मैरिज नहीं करेगा भौजी। वाह। त का उड़हरिया मैरिज करेगा। उड़हरिया मैरिज, जब ले मोला कोई मारे रहता तो। एकरे में तोला बार बार बोले चंदा ए, अरे बेटा, भाग रे। कि हमर चंदा बेटी दिनों दिन नौजवान हो बढ़ जात हे। कहाँ आत हे, कहाँ जात हे, हमेशा निगरानी में रह कहिके। वो आदमी क्या बोले कि हमर चंदा बेटी ला डॉक्टरी मार से सिस्टर में बोले। यहाँ तक तोला अंतिम में बार बार बरजेंव कि महतारी के सिखोए बेटी होथे। होथे जी। आखिर अपन मुड़ी में चढ़ाए, तोर वजह से। अब तोर वजह से चंदा के माँ, आज ढाबा ढीक गली में निकलना मुश्किल हे। हाँ, मैं चंदा के माँ। बाबा चंदा के माँ से हाँ पर अपने तू आजकल। हाँ। हाँ, बाबा चंदा के माँ का से बड़े बड़े मेछा हो। तो कैसे ऊपर नीचे देखत रहा मैं हा, हाँ। घूर घूर हा गतर के बइला मारे में साले गतर सही रहे। अच्छा। घरे सुन लो। पुई, पुई, पुई। भोजन करना, खोली दूंगे। मैं को बोले तो भड़ा त का दोनों बीच में झपाबे त परसाद ह तोला नहीं मिली, कोन ला मिलही? हाथ लगे हमार गांव सरपंच अभी। अब यहाँ सरपंच अब कैसे करो? अब ते का भौजी फुदू फुदू त कैसे मार मारथे? अरे छोटा घाटे सरपंच। अच्छा। अरे भौजी अभी मार भी। काय, काय। ऐसे? भौजी पिरा के मारे। काय, काय। अरे, काय, काय वाले? हा दाई, हा का मार कर बेरी। हे राम भगवान। हे कौशल के दामाद। मैं मर जाहूं का या? कैसे लगत भौजी? कैसे रात दिन मोला चक्कर चक्कर लगथे बाबू। चक्कर लगत हे? अब्बड़ चक्कर लगथे। अउ उल्टी मुल्टी घलो लगथे का? ते कैसे जानथस? ओकर में लोग ले का थे का? तोर शरम नहीं लगे? मोला तो रात दिन तोर भैया मार के मारते कमजोर होगे। ए दाई, कमजोरी होगे? एकदम तोर हाथ गोड़ पतर पतर लगथे भौजी। हाँ, तोला दवाई जानथे कथे बाबू। वाह, मैं तो आए पाए दवाई जानत रहा। खाए के त लगाए के। ते खाबे कि परबे? कहीं रहे दवाई ताय बाबू। मैं कहत रहे ते खाबे त खाते भर थोड़े मार देही ना। सही बात हे यार। त भले ते दवाई खाबे त खाबे, मैं से कहत रहे भौजी। कैसे? तोर साथी रगड़ दे। तोर साथी। दवाई खाबे हो? दवाई ले देते बाबू। एक काम कर, ते खाऊ कम कथा ते, ते ह कुकरा के अंडा के ढरका पे तोला कहीं लगा। कैसे लगथे वो? दे, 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 दे। जैसने मारे हे तैसे रोड पर के बाबू। एको करे कम होय भौजी। मार रग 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 करत या। रग रगाथे? अब्बड़ पिराथे बाबू। कर दई, हमर पारा के भौजी मन कथे, "टार बाबू, तोर भैया रात के घुसिया के मारथे, ते पहती पहती अब्बड़ खजवाथे," कथे तो। ए दाई, दवाई दे देते बाबू। एक काम करो, असल में ते हा झंडू बाम लगा। तोर छोकरा में लगा। ये पिलावत हे का? ये पिलावत हे, ये पिलावत हे का? कैसे अभी का आप दिन रात के नहीं जना है? हाय, अभी जना अभी जनावत हे। जय तुम्हार चरण दे। धिन ता ता ती ता ती ता ती ता। ले देखा का बहिनी, ये लइका के ऐसे बात ऐसे मैं हमार खात हूँ। अब ये भीतरी कूदरे तो रोनाल पारो निकल रे, दूसरी हत्या निकल। निकल। ते जाना तो तोर बाप हा जगह जगह कुम्हैया बैठाई जाए। बनिया धामन नाक में चूना लगा के दुष्टी। आयो नहीं घनश्याम और मुन्नी हो गई बदनाम। देखा जा पाता। ते तो कहे का वो कोरोना पर दुख है। आ तो दादा ते ते उठे बैठे जाए। बने ते हा, अब हमर नाक में चूना लगा। चले नाक में लगा नहीं। आखिरी बार है त भैया, अतिक बड़ बढ़ाए हवं। आइते गाड़ी पर में मोर बेइज्जती कर बड़ा दुष्टी। अरे लो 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 लो, ये दाई मार खा ले बेटी, लड़का धन छोड़ दे। तेरा धान मिला दो। ते छूट गेस, ते बाँच गे। माँ, मोला जतना मारना हे, ओतना मार ले माऊ, लेकिन मैं सूरज ला अपन जिंदगी से अलग नहीं। नहीं भूलना का भैया, 9 महीना तोला कोख में पाले रहेंव हत्यारिन, सीथा ल तोला खवा के पसिया ल मैं पियों। जे दिन ते जन्म होत ना, वही दिन मुरकेट के धरती में गड़ियाते। आज ये दिन ला देखे बर नी पड़तिस रे। माँ तैं छोड़ बे, मोरे ये सच्चा प्यार। ए, ला तो। मोर सुनी ते मती। ते बाँच गए ती तभी देखे रहती। माँ, भले मार मार के मोर प्राण के ले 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 भी माओ, लेकिन मैं सूरज ला नहीं। वाह, चंदा, छोटी मुँह बड़ी बड़ी बात। का पढ़े कॉलेज अखन है दो बस नॉलेज। जे माँ तोला जन्म दी चंदा, यहाँ तक उंगली पकड़ के चलना सिखाए। आज ओ माँ के साथ जबान लड़ाथस चंदा, ऐसे बेटी घर में एक बार होने घर से ना दो। जा रहा, ऐसे बेटी घर में होना नहीं। ते बरता रही बे। दासा बाबा हो। अरे घासीदास के बाबा वाले, और जले में नमक छिड़कत हस अउ खंगे हे तोला। तोला हाथ मखंडा। कइसे तोला अउ खगे हे गात कर। असल मारे या सरपंच, हाँ। या तो लेकर मखंडा। रे भिखारी। हाँ सरपंच। वाह रे, वाह रे भिखारी, तोर बारे में कभू सपना में नइ सोचे रहेंव, यहाँ तक कल्पना नइ करे रहेंव कि आज मोर घर में इस तरह से मार दो कहिके। आखिर तोला माया के गोरस पिया के पाले रहेंव, नइ जानत रहेंव कि सांप जइसे झाड़ू कर देबे। मोर घर से एकर पहले निकल जा भिखारी, मोर साथ बावला मत बन जा। ठीक हे सरपंच। हाँ। तैं कहत हस त घर ले निकल जाथंव। अच्छा। ना काकरो सुरता में। हाँ। ना काकरो सपना में कभू नइ आंव सरपंच। हाँ। पर हमन कोनो पाप नइ करे हन सरपंच। पाप नइ करे हस? मोर चंदा बेटी के साथ का बर्दाश्त बेटा, तो सब प्यार कर सब भूल नहीं सकते। प्यार, प्यार, प्यार। प्यार के मतलब समझत हस? प्यार के परिभाषा मालूम नइ हे। प्यार कथस, काही कथस। का एला प्यार कथस, का एला प्यार कथस? एक दिन करबे, दो दिन, दो महीना, दो साल, ओकर बाद का करबे? ओकर बाद लौट के नइ देखबे, हिरक के नइ देखबे। जे दिन एकर ओंठ के लाली सिरा जही, जे दिन एकर देह के नमक सिरा जही, ओ दिन का करबे? ओ दिन भी जइसे कुत्ता हड्डी ला चूस के भगथे, अइसे चूस के भगबे। अइसे नौकर एक पल होने नहीं। सूरज ले मैं तो प्यार बाबूजी, सूरज के। आज एक नौकर भिखारी के कोनो गलती नइ हे कथस चंदा? हाँ, बाबूजी। वाह रे बेटी तोर प्यार लवो। अरे बचा ले बेटी, प्यार लवा ले। एक नौकर भिखारी के कोनो गलती नइ हे कथस चंदा? हाँ, बाबूजी। लेकिन आज असली गलती तोर माँ बाप के हे। ये ही सोचत रहेंव चंदा कि मोर बेटी चंदा नादान हे, बचपना हे। आज मालूम होगे मोर चंदा बेटी नौजवान होगे। मोला बड़ा गर्व हे चंदा कि मोर बेटी के नाम चंदा हे। ढाबा डीह गली गली में नाम सोर करही, जइसे कि चंद्रमा पूरा दुनिया ला उजाला करथे। यदि भिखारी के साथ जाना मंजूर, सुन ले चंदा, आज से बाप बेटी के रिश्ता समाप्त, हमेशा के नाम नहीं। अइसे बेटी घर में रहे। शांत हो जा दाई। ए दाई, धीर से दाई, शांत हो जा दाई। जइसे आज ढाबा डीह के डीह डोंगर में मोर महतारी 18 पाठ 32 बहिनी में आज कोन घुड़सवार करे हे दाई? सोहे आजकल के बड़ तान पड़थे। लेकिन एक बात अउ हे दाई, जब भी आए सातों बहिनी एक साथ आए दाई, लेकिन आज अइसे का संकट पड़िस, का अइसे दुख पड़िस, छे बहिनी ला छोड़ के आज एके झन आए हस दाई? आज दाई सबो कोई संग रहत रहेन बेटा। का होगे दाई? जइसे नरवा कर पहुंचे रे। का होगे? छे झन ला कस के बहिर लाग गे बेटा। अइसे दाई? ओमन नरवा तीर में बहिर बइठे हे। हाँ। मैं अघवा के आ हंव बेटा। लेकिन का करबे दाई? आँख के अंधा, कान के भैरा हन दाई। कोन से देवी हे तेला नाम ला सार के बताए रहिते मोर महतारी। नाम के भूखे सेवक? हव, नाम के भूखे हन दाई। अब आ हंव त बराबर नाम ला बताबे करहूं बेटा। हाँ दाई। रहत, एक ठा बात हे। का बात हे दाई? आज मड़ई बड़े बड़े माने रे? मड़ई त बड़े बड़े मनाए हन, पूरा डांग डोरी शीतला मंदिर ले निकाले हन दाई। देवता ले गे हे ना? हाँ दाई। अब जब तुम देवता ला जगह ला के घुमाए, पूरा मड़ई घुमाए बेटा। हाँ दाई। अउ वापस गे त नरियर फोरे हव जगह में? अउ नरियर एक ठन के हे रे दाई, उहाँ समिति वाले एक कोरी फोरे हन दाई। एक कोरी फोरे हो? हाँ दाई। सो आज मैं उहाँ जाके देखत रहेंव बेटा। हाँ। मोला गुदा नइ दिखते, अब हरे। कइसे करबे दाई, लालच में गुदा गुदा ल खाथन, अउ फोकला ल चढ़ा चुढ़ी काथन दाई। फोकला चढ़ा हो? फोकला नत बालक ले चढ़ा हन दाई। तो आज मैं तोला पूछथों रे सेवक। का होगे दाई? तो देवता मन फोकला खाबो रे? अब कइसे करबे दाई, धोखा तो जरूर हो हे दाई। हट। का होगे दाई? हट। कइसे हो जाही दाई? आज मोर दिमाग खराब हे, देखबे। का हो जाही हमर ढाबा डीह में दाई? जइसे 4 बजही बेटा, देखबे। तइसे का हो जाही दाई? तोर गाँव के लाइन ला काटहूं मैं। नहीं दाई, अवइया साल बिल्कुल गुदा गुदा चढ़ाबो, लेकिन कोन से देवी हे दाई? नाम के भूखे रे? हव दाई। तुम्हार टीवी में आथों रे बेटा। हाँ। श्रीदेवी ता रे। अरे, टीवी के श्रीदेवी वाले। तो बैगा। अरे, अभी ये सरपंच के रिश्ते कहाँ देखे? तोहरे से सवाल कर। का करबे सरपंच? का करबे? का करबे? तोला तो बस्ती में निकल। अरे, यहाँ बस्ती ला ला, हमर कुछ नइ कर सकते। अरे, हो, हो। हाँ, जा, जा, जा। ए, वो तो हाल कहाँ जाते निकल के देखो। मैं जा देखो। कहाँ जाबे, तोला बताबे, कहाँ घर जाबे? ए दादा, ये देखो। जा बस्ती में धर के लाबे। बांच गे दाई हो। अभी तुम्हार ढाबा डीह कोई रोगहा, कोई गुंडी ल, कोई मुंडी ल निकतिस, त तुम्हार बस्ती मन का गुंडी ल बचाते हो कि का रोगहा मोर मुंडी ल बचाते हो? तोर नरी ला सती का टंगिया में चकन काटती। ओ, तहन तुमन सरपंच ढुलाते फुटबॉल बोके। बस्ती में ढुलाबो। मोटे के लिए पोस्टर कहाँ? का ठेका ले में, हाँ? हमर फायदा होगे। का फायदा होथे, का फायदा होथे? हाँ भौजी। तुमन गांव में सरपंच बन गए हो। अच्छा। रात दिन तुमन गांव में सियानी करो। वाह। लइका हुआ रात दिन प्यार, प्यार, प्यार। आप मिले गांव प्यार करिए मतलब। लइका के बात लगा था, लइका जन्म लेते होते हो। का लइका करम ना, मैं से हो। बोला अभी हमर गांव सियान के बारे में नइ हे। कइसे करबे? अभी मैं जा सियाना